Оз позь тупкыны Печораса лӧп чукӧртан полигон. Татшӧм корӧмӧн «Центр экологического партнёрства» овмӧс шыӧдчис асшӧр уджалысьяслысь право дорйысь Александр Рассохин дорӧ. Кык во нин коммунальщикъяс эз вермыны босьтны уджалӧм могысь лицензия, а нӧшта тшӧкыда паныдасьлӧны ёрдын Росприроднадзоркӧд. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Печораын тайӧ ӧти полигон, татчӧ вайӧны ёг став муниципалитетысь. Матысса иныс карсянь 300 километра ылнаын. Та вӧсна полигонсӧ колӧ видзны. Экология партнёрство шӧрин уджалӧ тані кык во нин. И пыр на тышкасьӧ колана лицензия вӧсна. Та йылысь Комиинформлы юӧртіс котырӧн веськӧдлысь Наталья Попова. Компания приступила к эксплуатации объекта размещения отходов в Печоре 31 июля 2020 года. Полигон является единственным объектом, где размещаются как коммунальные отходы, так и прочие строительные отходы, образованные на территории муниципалитета. В течение последних двух лет в Управлении Росприроднадзора по Республике Коми отказывают в переоформлении лицензии на деятельность, внесении в действующую лицензию дополнительного объекта — полигон города Печоры. Висьталӧны, торкалӧмъяс лоӧмаӧсь дӧзьӧритан органъяскӧд. Та вӧсна вензьӧны ёрдын Росприроднадзоркӧд. Такӧд проверка дырйи лои тӧдса, мый реестр серти полигонӧн вӧдитчӧ «Консул» котыр. Та вӧсна экология партнёрство шӧринлы и оз сетны лицензия. На сегодняшний день сведения об объекте размещения отходов «Полигон захоронения отходов» в городе Печоре в Государственном реестре объектов размещения отходов не актуализированы. В ходе проверок установлено, что, согласно Государственному реестру размещения отходов, объект размещения отходов «Полигон захоронения отходов» в городе Печоре площадью 75 тысяч квадратных метров включён в Государственный реестр размещения отходов. Наименование эксплуатирующей организации — общество с ограниченной ответственностью «Консул». А вӧлӧм «Консул» котыр реестр вылӧ видзӧдтӧг полигонӧн оз вӧдитчы. Делӧсӧ видлалісны арбитражнӧй ёрдын. Нӧшта Киров да Волго-Вятскӧй арбитражнӧй ёрдъяс. Быдлаын ӧткажитісны. Отсӧгла коммунальщикъяс шыӧдчисны ас вылӧ уджалысьяслысь правояс дорйысь дорӧ. Александр Рассохин пасйис: лоӧмторйыс юралысь, регионса прокуратура да ас вылӧ уджалысьяслысь правояс дорйысь аппарат дӧзьӧр улын. Быд полигон вермӧ видзны мыйтакӧ лӧп ёг, но тыртны сійӧс унджык оз позь. Ӧні юалӧмыс Печораса кузя Россияса вылыс ёрдын. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.